ହଠାତ୍ ପିଟି ଦେଲା ବୋଲେ ସେମାନେ ପଡ଼ିଛେ, ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ପଛେ ହେଲା ବୋଲେ କାଁ କରବା? ଏନ୍ତେ ତ ପଥରର ଗାର୍ ଆର୍ ପାନିର ଗାର୍ ନାଇଁ। କୁଟା ଉଖୁରି ଦେ। କୁଟା କଣ? ତିନଟା ଦିଆରି ଦେବତା, ତିନଟା ଦେବତା ଆପନେ ତ। ଆମ ଗାଁ। ହଁ। ସେ ବି ତ ବାନ୍ଧି ନି ପାରୁଛେ। ବାନ୍ଧ, ବାନ୍ଧ, ବାନ୍ଧ। ଦେ, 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 ଦେ। ମୋର ବଗିରାନ ପହଲା ଛାଡ଼ବି ତାଲ ମୁଇଁ। ବଗଡ଼ି ଦିଅ, ବଗଡ଼ି ଦିଅ। ଆନ, କେନ୍? ବଗଡ଼ି ଦିଅ। ଗଙ୍ଗା ଜଲ ପରେ ଝିଟି ଦେ। ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ହଲ୍ଦୀ ପାତଲ୍ ପାରା ମା ଜାଡ଼େନ୍ ଧିର୍ନୀ ଠାନେ ଗାଁ ତି ରବ ରବ ଦବ ଦବ ହବାର୍ ସେତୁନ୍ ଗାଁ ଯାକର୍ ସବୁ ପାରା ଦେବତା ମାନକେ ଠୁଲ୍ କେତେ ମା ଧିର୍ନୀ ଠାନେ, ଜାଡ଼େନ୍ ଠାନେ, ଗାଁ ଭୁଇଁ ଗୁଟେ ଆୟୋଜନ କେବାର୍ ହେଲା ଅଛେ। ଦେଖ, ମୋର୍ ନିହୋର ଚାରିଆଡ଼େ ଆମେ ଯେନ୍ତା ଅର୍ଡର କରିଛୁଁ, ହେନ୍ତା। ଯେନ୍ ଗୁତା ଦେଖଲେ ହୋ, ବୁଝିପାରିଲେ ହୋ? ରବ ରବ ଦବ ଦବ ଅଛେ। ଆର୍ ସବୁ କାଲିକା ଗାଁ ଗୁଲା ଯାକର୍ ଡଙ୍ଗା ବାବୁରା ଖଟ୍ ସୁନା ଅଛେ। ସମସ୍ତେ ବହୁତ କରି, ସମସ୍ତେ ବଡ଼ି କରି ଚାଲୁ। ଏକୁ ଦେଖଲେ, ସେକୁ ଦେଖଲେ। ଗାଁର ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ହଉଛେ, ବୁଝିଲ? ଜାଡ଼େନ ବୁଢ଼ୀ। ଲୋକ୍ ମାନେ ମରତେ ଯାଛେ, ତାର୍ ସହିତ ଗାଁର ସବୁ ପରା ଜାତି ଭାଇ ବନ୍ଧୁ ମାନେ ଠୁଲ୍ ହତେ ଟିକେ ହରିବୋଲ ବୁଲାବୁଲି ମା ଧିର୍ନୀ ଠାନେ ଜାଡ଼ାନ ବୁଢ଼ାକେ ଆଦ୍ରା ପାଦ୍ରା କେବାର୍ ଅଛେ ଯେ କେନ୍ତା କେତେ ଆମର୍ ଗାଁ ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ଆର୍ ରବ ରବ ଦବ ଦବ ଖଟ୍ ଖାଲି ହେଜା ଅଛେ, ସେତୁନ୍ ମୁକ୍ତି ପାଇବାର୍ ସେତୁନ୍ ମା ଧିର୍ନୀ ଠାନେ ଗାଁ ଭୁଇଁ କେବାର୍ ଅଛେ। ଆର୍ ଇ ଗାଁ ଭୁଇଁର୍ ମେନ୍ କଥା ହଉଛେ, ଆଜ୍ ଗୁଟେ ରାତ୍ ଘି ସଲ୍ତା ଧୂପ୍ କୁଲା ଚଲତେ ତ। ଦେ, ଦେ। ଆରୁ ପାରା ଛାଡ଼ି ଦେବ। ସବୁ ଲୋକ୍ ଉଜାଗର ହତେ। ବୁଝିଛୁ ତ? ଏବେ। ଖାସି ମୁଡ ଧରୁଛେ। କଟା ଗଳି। ବେଶୀ ବାବୁ ନାହିଁ ବାବୁରା ଠାରେ, ଜାଣିଛୁ କେଁ? ଆରୁ ଠିକ୍ କେନ୍ତା ଯେ ତୋର ମନ ରାତି ଅତି ତ ହ ମା। 1-2 ବଜେ, 1-2 ବଜେ ଲୋକମାନେ ସତେର୍ ହେବେ। ଆର୍ ସେ ବେଲକେ ଇଟା ଠେଙ୍ଗା ବାଡ଼ି ଫୁନ୍ ଠୁଲ୍ କେବାର୍ ହେଲା ଅଛେ, ମା ଧାରେନ୍ ଝେଟନି ଠାନେ ଠୁଲ୍ କେବାର୍ ହେଲା ଅଛେ ଠେଙ୍ଗା ବାଡ଼ି। ଇ ଠେଙ୍ଗା ବାଡ଼ିକେ ଧରତେ ଗାଁର ଯେତେ ପରାତି ଅଛେ, ଦିଆରୀ ପୂଜାରୀ ସବୁ ଲୋକ୍ ଠୁଲ୍ ହତେ। ସବୁ ଲୋକ୍ ଟିକେ ଟିକେ ନାଇଁ ହେଲେ ତ ଆମେ ଯେ ହେଟା କରି ନି ପାରୁ। ବୁଝିଲୁ ତ? ନୂଆ ସାରେ ଗୋଟକେ ଝିଅ ଧରତେ, ଧୂପ କୁଲା ମିର୍ଚା ଧରତେ, ଗାଁକେ ଡାଣ ବନ୍ଧା ହେତା। ଗାଁର ଚାରି ଚଉରାଶି, ଚାରି ଗୁତା ଯେତେ ଗଛେ ଦେବୀ ଦେବତା ସ୍ଥଲ, କେନ୍ ଗୁତା ଭୂତ ଯାଛେ, ଚୋର ଯାଛେ, କେନ୍ ଆଡୁ ଚୋରନି ଭୂତ ଆତେ ପ୍ରବେଶ କରୁଛେ। ଚାରି ତାରାକେ ଡାଣ ବନ୍ଧା ହେତା। ଆର୍ ଦେବୀ ମା ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଗାଁ ଇଷ୍ଟ ଦେବୀ, ଚାରି ଦିଗେ ବାନ୍ତ କାଡ଼ା ସିକିଲି ଧରତେ, ଚଉଲ୍ ମୁଠ୍ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଲାଗଲା, ଗାଁର୍ ଚାରି ତାରାକେ ବାନ୍ଧତେ ଆତେ, ନେହୁରେ ମା ଧିର୍ନୀ ଠାନେ ସବୁ ପୂଜା ସମର୍ପଣ ହେତା। ଆର୍ ସକାଲ୍ ପାଏଲେ ଭକ୍ତମାନେ ଯାତେ, ଯେନ୍ଟା ବଲି ପଡ଼ତ, ସେଟା ଭାଟ ତିନେତେ ପ୍ରସାଦ କେବେ। ଆରୁ ଗାଁର୍ ସାରାର୍ ଯେତେ ବୟସିଆ ଲୋକ୍ ସେ ପ୍ରସାଦ ଖାତେ ଘରକେ ଆବେ। ଆରୁ ବଛରେକର୍ ସୁତୁନ୍ ଯେନ୍ଟା ଡାଣ ବନ୍ଧା ରିଗମା ଅଛେ, ଗାଁ ଭୁଇଁ ବୋଲତେ କୁହତେ ଏଟା, ସେ କାର୍ଯ୍ୟ ସମାପନ ହତ। ଜୟ ମା ତାରା, ଜୟ ମା ଧିର୍ନୀ।